Ayo, dada lang lali deki. Lali deki na? Ani deki ujung kan? Ujung kan? Ani. Itu lang itu tu. Lang kenu ala. Na lang. Ini lang. Ya, ini kan kamu. Alam kain malam kanan. China aka kela. Tama itu nada ini. Ula-ula terete. Ni mai sama jauh ni raai tama. Irang ling kene. Iya. Tama itu irang ling kene. Kami nila ami ta ling kene. Mandi do joko joko mandi. Joko mandi tayom jom le te pe. Kan tu nika renge te renge ngata aben do. Kita ni renge tambang ngata daga. Abang ni orang ngata gambi gagal ni na nika kali tu kali raya. Jan kui tin ni na apa ya. Na do kon rabi ni kundi kere. Kundi bare chimin itu apa te sena kena ling ya kundi pa te juli na. Mandi ko do ka makan kan. Acha. Aling re katin tini duran kaben nila ta ki. Acha, thik hai, to na kuli bu singara mandi kam. Ayo, kon mesti renge do kain itu na china re apa renge ada renge. Kuni itu kan itu. Tapi marang Ondo do alom seno mente, dada. Paiti ko sa alom seno, aling bagi tu ta lang seno. Achha, thik hai. Anya, anya ini orang. Oda ko pa. Iya, di sini aja nanti tak lagi itu. Banda jeno ta banda. Iya, undin men taikin harus bawa sana. Ente ka ina kaya kain nel dage. ᱭᱟ ᱮᱱᱛᱮ ᱤᱛᱱᱟ ᱡᱟᱢ ᱠᱟᱛᱚ ᱡᱤ ᱢᱩᱥᱠᱤᱞ ᱦᱮ, ᱡᱟᱢ ᱠᱟᱛᱚ ᱴᱚᱠᱮ ᱴᱚᱠᱮ ᱠᱟᱡᱤ chika jagar pula. ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱛᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱠᱟᱡᱤ ᱤᱱᱟᱹ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱡᱟᱢ ᱠᱟᱛᱮ, ᱚᱱᱟ ᱛᱮ ᱧᱟᱢ ᱵᱟᱭ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱭᱟᱹ, ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱟᱱᱛᱟᱢ ᱫᱚ᱾ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱟᱱᱛᱟᱢ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱡᱟ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱮᱴᱟ ᱥᱮ ᱞᱟᱝ ᱫᱚ ᱪᱟ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱜᱮ ᱱᱟᱜ ᱵᱟᱠᱤᱱ ᱫᱚ ᱡᱟᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱟᱡᱤ, ᱠᱟᱡᱤ ᱤᱱᱟᱹ ᱢᱮᱱ ᱫᱟᱹᱧ᱾ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱤᱭᱟᱹ, ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱟᱱᱛᱟᱢ ᱢᱮᱱ ᱫᱚ ᱤᱱᱟᱹ ᱵᱟᱝ ᱫᱚ, ᱤᱭᱟᱹ, ᱦᱤᱞᱤ ᱠᱤᱱ ᱵᱟᱨᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱤᱱ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱩᱫᱩᱜ ᱠᱮᱫ ᱨᱮ᱾ ᱦᱮᱭᱟ, ᱩᱫᱩᱜ ᱠᱮᱫ ᱨᱮ ᱠᱤᱱ ᱠᱚ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱤᱱᱟᱹ ᱦᱚᱠᱞᱚ ᱜᱮ ᱡᱟᱜᱟᱨ, ᱥᱮᱯᱮ ᱠᱚ ᱜᱮ ᱡᱟᱜᱟᱨ, ᱤᱱᱟᱹ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱢᱟᱱᱰᱤ ᱠᱚ ᱠᱟᱹᱧ ᱮᱢᱟ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱢᱮᱱ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱢᱟᱱᱰᱤ ᱠᱚ ᱠᱟ ᱮᱢᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱫᱟᱭ, ᱤᱱᱟᱹ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱜᱮ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱛᱮ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱠᱮᱫ ᱞᱤᱧᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱫᱚ ᱯᱤ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱥᱮᱱ ᱠᱮᱱᱟ, ᱮᱱᱛᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱰᱤ ᱠᱟᱹᱧ ᱮᱢᱟ ᱵᱮᱱ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱵᱮᱱ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱱᱟ ᱯᱟᱨᱟ ᱯᱟᱱᱚᱢ ᱠᱤᱱ ᱠᱟᱵᱮᱱ ᱵᱩᱨᱮ ᱤᱫᱤᱭᱮᱱ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱥᱮ ᱤᱭᱟᱹ ᱞᱤᱧ ᱮᱢ ᱠᱟᱡᱤ ᱤᱧ ᱫᱚ᱾ ᱢᱮᱱᱮᱭᱟᱢ, ᱱᱮ ᱩᱛᱩ ᱥᱟᱵᱮ ᱠᱤᱱ ᱡᱚᱢ ᱪᱟᱵᱟ ᱠᱤᱰᱟ, ᱢᱮᱱᱮᱭᱟ, ᱢᱟᱱᱰᱤ ᱦᱚᱸ ᱠᱤᱱ ᱵᱩᱨᱮ ᱪᱟᱵᱟ ᱠᱤᱰᱟ, ᱢᱮᱱᱮ ᱡᱚᱠᱚ ᱞᱮᱠᱟ ᱫᱟᱫᱟ ᱢᱟᱱᱰᱤ ᱛᱮ᱾ ᱪᱤᱱᱟᱜ ᱤᱭᱟᱹ? ᱟᱫᱚ ᱯᱩᱨᱟ᱾ ᱟᱵᱩᱣᱟᱜ ᱫᱚ ᱡᱚᱢᱮ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱠᱚ ᱫᱚ ᱵᱟᱱᱚᱜ ᱨᱮᱜᱟ ᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱡᱚᱢᱟᱜ ᱫᱚ ᱪᱤᱱᱟᱜ? ᱤᱱᱤ ᱢᱩᱥᱤᱝ ᱡᱤᱠᱤᱞ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱛᱮ ᱠᱟᱹᱧ ᱠᱟᱠᱤᱱ ᱫᱮᱠᱮᱞᱮ ᱵᱩᱨᱮ ᱠᱤᱱ ᱢᱮᱱᱟ᱾ ᱫᱟᱭ ᱫᱚ ᱪᱤᱱᱟᱜ? ᱱᱟᱢ ᱪᱤᱱᱟ ᱨᱮ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱛᱩᱢ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱠᱮ ᱠᱤᱱ᱾ ᱡᱩᱣᱟᱨ ᱠᱮ ᱛᱮ ᱟᱢ ᱮᱢᱟ ᱠᱤᱱᱟ ᱞᱚ᱾ ᱮᱱ ᱠᱚᱣᱟ ᱛᱟᱱᱤ, ᱮᱱ ᱠᱚᱣᱟ ᱛᱟᱱᱤ ᱫᱚ᱾ ᱡᱩᱣᱟᱨ ᱠᱮ ᱛᱮ ᱪᱤᱱᱟᱧ ᱮᱢᱟ ᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱮᱱ ᱠᱚᱣᱟ ᱛᱟᱱᱤ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ? ᱮᱱ ᱠᱚᱣᱟ ᱛᱟᱱᱤ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ? ᱟᱧ ᱛᱚᱨᱟᱝ ᱯᱟ ᱵᱟᱨ ᱯᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱛᱟᱭᱩ ᱛᱮᱱ ᱛᱮ ᱟᱧ ᱥᱮᱯᱮ ᱠᱚ ᱞᱚ ᱠᱚ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱵᱟ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱫᱚ ᱢᱮᱛᱟ ᱱᱟ ᱪᱤᱱᱟ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ ᱛᱚ, ᱪᱤᱱᱟ ᱟᱭ ᱫᱚ ᱞᱚ ᱠᱤᱱ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱛᱟᱱᱟ ᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱮᱱᱛᱮ ᱱᱟ ᱛᱚ ᱢᱮᱱ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ ᱚᱱᱰᱚ ᱵᱮᱱ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱛᱮ ᱞᱮ ᱵᱮᱴᱟ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱯᱮ ᱠᱤ ᱩᱱᱰᱤᱧ ᱠᱩᱭ ᱛᱮ ᱠᱤᱱ ᱠᱟᱡᱤ ᱛᱤᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱤᱱᱤ ᱡᱟᱞᱩ ᱠᱤᱱ ᱠᱟᱡᱤ ᱟᱫᱟ ᱞᱟ ᱪᱩᱰᱩᱝ ᱠᱤᱱ᱾ ᱟᱧ ᱱᱮᱞ ᱠᱚ ᱞᱤ ᱫᱚ ᱥᱮᱯᱮ ᱫᱚ᱾ ᱠᱟᱪᱤ ᱫᱟᱭ? ᱮᱛᱚ ᱱᱮᱞ ᱠᱚ ᱠᱤᱱ ᱠᱟᱢ ᱤᱭᱟᱹ ᱥᱟᱯᱩᱨᱮ᱾ ᱦᱟᱣᱨ ᱛᱩᱯᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱮ ᱤᱭᱟᱹ ᱪᱤᱱᱟ ᱛᱮ ᱱᱮ᱾ ᱴᱟᱨᱟᱜᱮ ᱵᱩ ᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱴᱟᱨᱟᱜᱮ ᱵᱩ ᱟᱱᱟ᱾ ᱞᱩᱸᱰᱩ ᱜᱮ ᱢᱮᱰᱮᱱ᱾ ᱞᱩᱸᱰᱩ ᱜᱮ ᱢᱮᱰᱟ᱾ ᱦᱟᱝᱜᱮᱨ ᱱᱚ ᱜᱮ, ᱪᱤᱛᱟᱱ ᱱᱚ ᱯᱮ ᱢᱮᱰᱟ ᱠᱟᱴᱟ᱾ ᱮᱠᱫᱟ ᱱᱮᱞᱮᱠᱟ ᱩᱱᱰᱤᱢ ᱠᱩᱭ ᱛᱮ ᱠᱟ ᱡᱟᱞᱩ ᱠᱟᱡᱤ ᱛᱟᱭᱤᱱ ᱫᱚ ᱢᱤᱨᱟᱝ ᱧᱮ ᱫᱤᱱ ᱥᱮ ᱠᱟ᱾ ᱡᱟᱞᱩ ᱠᱟᱡᱤ ᱛᱮ ᱪᱤᱱᱟ ᱠᱟᱛᱟ ᱤᱧ ᱫᱚ, ᱡᱟᱞᱩ ᱠᱟᱡᱤ ᱠᱚ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱧ ᱛᱮ ᱱᱟ ᱤᱧ ᱱᱮᱞᱟ ᱨᱟᱸᱜᱟ ᱠᱤᱧ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱥᱟᱨᱮ ᱛᱮ ᱜᱮ᱾ ᱮᱱ ᱫᱚ ᱩᱱ ᱠᱚᱨᱮ ᱢᱤᱨᱟᱝ ᱠᱤᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱡᱤ ᱢᱩᱠᱷᱤᱭᱟ ᱦᱩᱭ ᱤᱱᱟᱝ᱾ ᱟᱵᱮᱱ ᱫᱚ ᱟᱨ ᱚᱠᱚᱭ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱢᱮᱱ ᱛᱚᱨᱟ ᱵᱮᱱ ᱦᱤᱞᱤ, ᱱᱤᱱ ᱢᱮᱱ ᱨᱮ ᱤᱨᱟᱝ ᱨᱮᱸᱜᱮ ᱞᱤᱧ ᱛᱟᱭᱚᱢ᱾ ᱤᱱᱟ ᱢᱮᱱ ᱩᱱᱰᱤᱧ ᱠᱩᱭ ᱛᱮ ᱠᱤᱱ ᱟᱢ ᱨᱮᱸᱜᱮ ᱠᱚᱛᱚᱢ ᱨᱮᱜᱮ ᱠᱮᱫ ᱠᱤᱧ᱾ ᱟᱨ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮ ᱠᱤᱱ ᱠᱟᱡᱤ ᱛᱮᱭ ᱠᱤᱱᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱤᱱᱤ ᱥᱮᱯᱮ ᱠᱚ ᱞᱚ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱛᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱟᱢᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮ ᱱᱤᱱᱤᱢ ᱛᱤᱱ ᱫᱚ ᱠᱟᱡᱤ ᱠᱚ ᱢᱤᱫ ᱛᱮ ᱛᱟᱱ ᱫᱚ ᱥᱚᱵᱮ ᱞᱮᱞᱚ ᱛᱟᱱᱟ ᱤᱱᱠᱟᱹ ᱜᱮ ᱫᱚ᱾ Ini jalu kin kaji, undin kuite kin, pipi kin sena, ina kin mene sepe lo ben. Ini ben. Amar yo kin kaji. Endo en pa re torang do sepe, ai lo ge ben jagar tana torang. Iya, torang en pa, kain pa itu tenen do. Eta iya, acha, akin do kakin tir jana, eta mandi ko. Anya aru itin gundi pe kai honor ba le no, ondo nai nel ba le, ini chimin paiti kide. Na kai nel ba le. Joko ge paiti kide. Chimin paiti kide. Ka paiti tene. Joko ge paiti kide. En chikani ko mitai chikanta kani chainen tara samang ge kana en sepe do. Ini ge jagar tana. Jo ge jagar ini. Ain seno akan jana to ge kin jagar ba tana. Jagar tana kin do. Am bagia tu im do. Achha, thik. Undim kuite kene, jalu kaji ta gene, ani kam eperang. Ai seno tana nai mara le wate. Seno ro, seno ka dada. Seno. Mandi o ka. Mandi o agu kua. Ondo ge agu ko pe ju. Ala abu ita ko re kuna mure kua. China to mende nama tu nya do. China ya, am na china kam nama. Undim kui re mende nama tu nya. Ale do undin kuite ko bang ku apel kan wa ko ka le em kua ale do. Ai kaji ko rai pura ke te seno me. China re nam ko moro kaji ondo.